Mutindu me tuba, me tuba yaw kwandi na nswalu nswalu, ha? Mukunga me tuba kiminu, ni yaw ke kukotisa beto na kati ya divata ya Tata Nzambi, ya ke kukotisa beto na dizulu, na beto Bakongo, ntangu ya beto na kutuba dizulu ya beto, ni Fédération ya Kongo, nzila ya mpulusu. Kisika ina Mukongo ke kuvanda na kati ya kiminu, na kati ya kiese, na kati ya kintwadi. Kisika ina Mukongo, o, peleko, kondolo ya mbongo ke kuvanda diaka ve. Kisika ina bana ya Bakongo ke kuvanda na bweso ya kusala likole ya mbote. Batata ke kukwenda na kisalu, bamama ke kusala, kudikisa makanda, kutunga banzila. Bweso ke kuvanda kuna ya mwana ni mwana ya Mukongo. Ni ina kele dizulu ya ngena munu Mukongo. Ni kuna kisika ina kiese ke kuvandaka. Busina kena kunoka. Ina kele vandaka lusak munu, nde ba ke tuba inzo, lupangu ya Tata Nzambi, mfumu ya Bakongo. Ni yina. Kasi na kukota, ya kele kiminu, na kundima ti na kubaka ngomba, ngomba le na kutambula, na kukwenda na kibende yayi, ya ke ni mutindu yina. Ya ke na kulomba ba ina kia kukuba, na kati ya kimpeve, na kati ya nsuni, na kubwa ve na nzila ya ntantu nkuyu, ina kena kuvedisa, kumwangisa. Kisika nyonso ba ke kutunga, ntangu nyonso beno kena kutunga mwa kima, mukuyu kena kukota, ntangu nyonso. Yayi wapi mambu ya mutindu ya bantu yayi? Beno me kutunga na ngolo, bamvula na bamvula. Ntangu kena kuluka, kena kukwiza, ina bweso bunene ya tulendo Nzambi Mpungu komese kutalana. Nge me kuma na kibende yina na kufungula mwelo ya mansukina, samu bweso kukota, mwinda kukota. Beno me kotisa nyoka, kotisa mutantu. Me na mbala yayi, ya ke kusalama ve. Yaw ke kusalama ve. Na mbala yayi, bandiatulu, mayindu ya mutantu, mpamba mu mpamba. Mpamba mu mpamba. Mpamba mu mpamba. Ya ke ni mutindu ina. Mutantu kele kintwadi na bambazi ya yandi, mambu ya bawu nyonso ba ke kusala kaka kuna, na kati ya mansweki, bawu na bawu. Mi nge Mukongo, ntangu nyonso beno ke kutunga mwa kima. Peleko, beno me kuma mutindu wa banzizi, beno kuma se kuza kutuba na nganda. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Ba ke lwengisa, lwengisa, lwengisa kuwa ve. Mi na mbala yayi, Tata Nzambi kia kutelemina bantu ya yandi. Mutindu yandi me twadisa bawu, na kuyidika mambu ya bawu, yandi me kukanga lupangu, yandi me kusola nzila, yandi kena kutwadisa nzila, yandi me kuvumbula bankaka ya beto, bambuta ya beto nyonso. Yandi me tuba ti, o, bana bawu yayi, beno kutelama, beno diata nzila mosi kintwadi na bawu. Bisi beto zaba ti, kisika ni kisika, mwa mambu, mwa pamfete koso ke kukotaka. Beto na kuvana ve, ba ina ntangu nyonso ke kuza kumwangisa ntungunu ya kisalu ya Tata Nzambi. Yayi wapi mutindu yayi? Fédération ya Kongo kele na babantu ina ba mi pesa lubieko, kena kutwadisa. Ba ina ndinga kena kuza kuwakana ntangu nyonso, na kupesa mayela, na kutwadisa dikanda. Dikanda ya Bakongo. Ba ina kena kati ya nzila ya mbungunu, ya mfukulu, ya bidilu, ya manyongo, ya kukwamisa ya ntangu nyonso. Wapi mutindu? Ntangu nyonso ba ke sola nzila, kupesa bantu. Beno kena kufungula lupangu na ntantu nkuyu ntangu nyonso. Ya me kuma kuza kutala. O, nge kena ntunga na disu yayi. O, mfumu yayi kele mutindu yayi. Yayi wapi mambu yayi? Inki beno zola? Inki beno zola? Ba peuple me yidika diambu ya bawu. Ba me kukanga lupangu ya bawu. Ba me kuma na manima ya beno. Ba me tuba beno kwenda. Ba me tula kwikulu ya bawu na beno. Binyemo ya bawu ba me pesa na beno. Ba me tuba beno, kingandi kisungulu, beno kwenda kusosa nzila, kunata lusalusu, na kudikisa dikanda yayi, kubumba dikanda yayi, kubumba bantoto yayi. Beno komase kuza kotisa mambu ya beno ya kimuntu, bantoto koso. Kusa kukabula. Musapi ya beno kuma na Pongi ntangu nyonso. Me mambu yayi ke mambu ya nene. Ba sosaka kufwa Pongi depuis ntama, beno me kutala bawu kuna. Ba me kona basa na mukunga. Kuza kutuba Pongi me kufwa ba bantu. Ba me kutsonika na ba mfumu ya ba bwala yayi awa ya Canada. Ba ke na kutsonika. Ba me kuza kukonkuta na mwelo ya Pongi. Pongi me vana na ba bimvuka mingi. Mambu nyonso beto me kuyirika. Ngolo yawu vanaka na kuma na diambu mutindu ya fédération. Bayina nyonso me sala mayele ya imbi na kutula Pongi mutindu muntu ke ya kupakula matufi na nzutu ya yandi. Wapi bawu bubu yayi na bimvuka yina beto salaka? Wapi bawu e? Bima nyonso beno ke sala. Pongi me tula ba mpimpa, ba ntangu, kuna na kisalu. Ba me kuvendisa nyonso, bimvuka nyonso na kati ya maza, wo! Beto me simba mambu ya Bakongo, mambu ya fédération. Beto me lwengisa. Tata Nzambi me kuza pesa lubieko. Tata Nzambi me kota. Bantu ya munu me kota na kintwadi. Ya me kuma ntangu na munu na kutelama. Ba me kuma na nsuka. Ya me kuma na nsukunu ya mayele ya bawu. Ni kuna ke mbatukulu ya mayele ya munu. Tulendo Nzambi Mpungu. Ya me kukwiza na diambu. Beno komase kotisa mukuyu. Me beno tuba na mbala yayi, ya ke kusalama ve, ni mutindu ya kele. Bayina ke kota na banzila yina, na mantwala ya ba bantu ya beto, beto ke basisa bawu. Ya ke vana mutindu yina. Ya ke ni mutindu yina. Beto ke na kulwengisa bantu. Yina beto vani kwe, beto ke na kusosa banzila. Ba kaka me kuza, bantima me kuma ya kufwemwa. Oh non. Lulendo nyonso me kuma ni na nge, ntangu beno me kwenda na l'ONU. Me beto nyonso vana na kati. Beto nyonso vana na kati. Beto me tuba, beto ke na kwenda na l'ONU. Ba kaka me tuba, ba ke na ba moyen na kufuta ba ticket ve. Beto ke ve na ba mbongo awa. Beto ke na kusala ve na mbongo. Beto ke na kuzwa ve lufuta na kisalu ya. Ya ke kaka kisalu ya mpamba. Kaka na zola. Kaka zola. Kaka ni zola ya bantoto yina ke na kutula beto na nzila yayi. Kaka ni zola. Na kutala mpasi yina bampangi ke na kutala. Kutala bipusi yina ke na kutala mpasi. Bantwenya yina ke na kudila. Bamama yina ke na kukondwa na kuzwa même mwa dinkoso ya dimpa ya kudikisa babana. Kaka ni zola yina ke na kutula beto awa. Beto me kota na mambu yayi ve na mambu ya lulendo. Si ya vana kaka mambu ya lulendo, ka beto ke lakisaka bima nyonso ke na beto. Beno me kuwa. Beno tala Pongi ke lwata kaka ni binkuti yina. Yandi me baka ya, me lwata, ya me sukula, ya me lwata. Beno me tala Pongi me lakisaka ba masapatu ya mukando ya ngandu? Ya ke mambu ya lulendo ve. Ba kaka komase tula. Beto vani kuzaba ve ti ba kaka ni na kuza kutuba diambu yayi. Yina Pongi ke bika babana ya yandi, kento ya yandi. Kubaka ba mimpepe yina ni na kula kubwa. Ba kaka me komase tula ntima ya imbi. Me yina nyonso ke kaka mpamba na mpamba. Beno kuwa. Lulendo, ya ke ni lulendo ya Bakongo. Yina mwelo ya mansukina ke kufunguka. Bweso ke vana ya Bakongo nyonso, ya Pongi ve. Beto zaba ba bantu ya beto. Ni bawu ke vana bantu ya ntete na kulosila beto matadi, na nsukunu, na kutuba ti nge ve, yinki nge me sala? Ni kuna mambu nyonso beto ke na kusala, beto ke na kutsonika na buku, kutula ntangu, kutula kilumbu, beto ke na kusala. Ba kaka komase tuba. O, nge me kubaka bizizi ya munu mu tulaka kuna. Nge me kubumba yaw sam na inki? Ba ke salaka ina ve na mpangi. O, peleko. Beto tubaka yaw depuis ntama. Bima nyonso beto ke na kusala na mantwala ya bantu, beto ke na kubaka yaw, kubumba yaw. Ni mutindu ina ya kele. Mambu ya imbi, ni wapi ina? Beno tuba. Pongi me sale yaw na mutindu ya imbi. Pongi me kuza finga kingani kisungulu. Na diambu ina tala Fédération ya Kongo, na Bakongo ina ke na kunwana na makedika mambu ya Bakongo. Ve. Beno wa. Ya me fwemisa munu ntima. Me mu me tala ya kaka mutindu mwa ditadi ya fieti ba me kubula na inti ya nene, ina ke butaka ba malombo, ina beto ke bukula na Mputu baobab. Inti ya mukondo. Inti ya mukondo. Ya ina me vana kaka mwa ditadi ya fieti ba me kulosa na inti ya mukondo. Inti ya mukondo. Beno wa yaw. Beto ke bamfumu ntoto ya kukuba menga ya kimfumu ya Bakongo, na kuvutula nzila ya Luango, Loudima na Kinkala, na kumanisa bidilu, ni kuna beto sonikaka mukanda ina beno ke na kutula kinyemo. Beto me tuba, kisalu ya kimvuka yayi ya bamfumu ina, ni kuna kusosa bampangi ina na nata lusalusu, ina na kwiza kintwadi na beto, na kusala, na kubasisa bawu, bambosi, mitantu ya Bakongo, kubasisa bayina nyonso ke bisadi ya bambosi, to bantu ya Pompidou, to bantu ya zulu, na kati ya bantoto ya Bakongo. Ina me sono mwa. Ina nge me tula kinyemo, nge me kwiza kusikimisa yaw. Nge me kwiza kutula kiminu ina yaw. Nge me kwiza pesa lubieko na yaw. Kisalu ina me kusalama ntete ve. Yina ba Pongi na kusala bilumbu yayi. Me tala beto kena kwenda bisika mingi. Tika ya zinga ya ntete, me kukwenda na bwala ya Portugal kuna, na kuna kubasisa bankaka ya beto. Ya me kuma mpe ina, mpe me kuma mambu ya nene. Ba commencer kutuba: O, beno kwendaka kuna. Inge beno tubilaka beto ve. Mambu ya kaka ya kimpeve, ya ke mambu ya kukuba, bale na tuba yaw na bantu nyonso ve. Ni mutindu ina ya kele. Beno kuwa. Beno kuwa kaka ti diambu me kusalama. Ni façon ina ya ke vandaka. Ina Tata Nzambi na Biblia ya bawu me kutuba yaw, ba ni kutuba na Mose, a me kutuba na Mose na mantwala ya bantu nyonso. Ve, yandi me pesa musiku na Mose, Mose me kwiza tuba na Allah o, e ba kintwadi na Allah o, ba me twadisa dikanda ya ngana ya Tata Nzambi kuna na kati ya Ngipiti. Ni mutindu ina ve? Biblia ya bawu kena kutuba mambu yeno. Beto kena kubaka bawu na Biblia ya bawu mosi, no? Mais samu na inki kinkeni? Kinkeni na inki? Pongi me kuzwa wapi lufutu na kati kuna? Nani kena kufuta Pongi? Même nge mosi, nani kena kufuta nge? Be kaka me tuba: O, ntangu nge kutubaka bamfumu ya Luango, nge kuzangamunaka kaka tika ya zinga ya ntete, makoso ya tanu nge kutulaka ya na ntoto. E beno si beno kena kubakula. Nani me kwiza kutuba mambu yayi na ngolo, na kundimisa bantu ya Luango, bamfumu ya bawu? Nani me kusala yaw? Bayina ke kulandaka beto depuis ntama. Nani me kwiza kulwengisa, kusikimisa mambu yayi kuna na kati ya Luango, samu ba kuvanda kintwadi na bamfumu ya bawu, ya vanda tika ya zinga ya ntete na makoso ya tanu? Nani? Ni Pongi. Pongi. Beno kuvutula mayindu ya beno, ni Pongi me kusala kisalu ya nene kuna na kati ya Luango. Kuna kubaka Bakongo ya Luango, samu ba kundima kuvanda na manima ya bamfumu ya bawu, tika ya zinga ya ntete na makoso ya tanu. Mukongo, vumbuka, kuvanda ve mutindu nyoka. Mais na mbala yayi ya ke kusalama ve, mayele mayindu ina. Awa, beto me tuba nkumbu ya muntu ve. Mais bayina ke kwiza na mantwala ya beno, kukota na diboko ya kento, na sosa kulakisa ti bayayi me sala mutindu yayi, bayayi me sala mutindu yayi. Kisalu ya kimvuka ya Bakongo, ina beto tuba Conseil Fédéral Kongo, ya kena kwenda kusosa bampangi na diambu me tala mumbungu, diambu me tala politique, diambu me tala bambulumbulu. Conseil Fédéral Kongo ya kele ve luyalu ina ke kusambusaka. E beno Bakongo, beno bakula ti beto ke kuzwaka ve lufutu ya beno. Na kutubila beto, a nge faut nge kudiata mutindu ya. A Pongi le na kuna kukima diaka bambangu na una diaka bisengo ve. Beno kuwa. A Pongi le na sakana diaka na babana, a nge ve kutula na bizizi. Beno me wa yaw, batata na mama. Mukansa si beno me bakula. Na midi ya bubu yayi, beto ke vutuka na banzonzolo na mpangi Birangi. Beto ke kwiza kukwikisa mambu ina kibusi ya beto Olga me kwiza kutuba. Mambu ke kuna, banzonzolo ke kuna, me kuna tala. Ba ya kaka commencer kunwanisa même kibusi Olga. Kento, yandi ke kaka kento yandi mosi na kati ya Conseil Fédéral Kongo, ba commencer sa kunwanisa yandi. Mais muntu yena kusimba yandi. A muntu yena kusimba yandi, asiki, asiki mpia. Yina beno ba peuple ya beto me kutuba Olga na ntwala, kintwadi na bankasi ya yandi, na kunwani na Bakongo, nge kele na lulendo yina ve, lutumunu yina ve na kusosa kubasisa kibusi ya beto, yina kele mama, yina me kubaka beto na kati ya kivumu ya yandi. Nge zola, nge zola ve, ni mutindu yina ya ke kusalama. Beto me tuba yaw. Awa beto zola buzoba ve. Beto zola buzoba ve. Yina ke kwiza sala buzoba, beto ke kubasisa yandi na ngolo nyonso na mantwala ya bikanda, ba bantu nyonso. Zulu ke kubwa ve. Ya ke ni mutindu yina. Beto ke na nkosi ke na kudia beto na kati ya lupangu, ke na kumwangisa. Beto me kuma tete na kibende yina ve. Beto me kusabuka tete nzadi yina ve. Beto ke kaka na mbatukulu ya kusabuka nzadi. Mais nzadi kele ya nene, nzadi kele ya nene, na kusabuka, ya ke kulomba ngolo. Kitembo ke na kubula, ya mpe kele kitembo ke na kubula. Ba ya kaka ke na kubasika ya baw na kati ya bwatu, samu kitembo me kuma ngolo. Mais na ba ke na kubasika na kati ya bwatu, ba zaba ya baw ve mutindu ba ke kusabukaka nzadi na maboko. Ba zaba ya baw ve. Ba zola ti bampangi kwiza kubasa baw. Ba ya kaka, bayina me kufwa ya baw na baw mosi na buzoba, ba zola ti ni ba Pongi kwiza kunda baw na mantwala ya bantu nyonso. A Pongi na kukunda muntu, asiki, asiki mpia. Mu ke tuba yawu na ngolo. Yina me kufwa yandi, yandi mosi ke kukundwama, yandi mosi ke kubola. Ya ke ni mutindu yina. Yayi ke mambu ya ndandu ya beto Bakongo nyonso. Mu ke tuba yawu, nzonzolo yawu na ngolo. Samu mambu kele mingi ya nene. Beto me kutala, beto me kutala bandiatulu, mayindu, bansobolo. Beto me tuba ata diambu mosi na mantwala ya bantu ve. E bayayi kaka commencer kwiza na mantwala ya beno. Na kusosa kulakisa kitembo ke na kunwanisa kuna. E ba mbosi ke na kunwa malafu, ke na kubula maboko. Kaka ni Bakongo ke kunwanisa, kusosa kumwangisa kisalu, ntungunu ya inzo ya ngolo, kaka ni beno. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Kaka ni beno. Mais mutantu na bambazi ya yandi, ba kele muntu mosi. Ke na kudiata na nzila mosi. Ke na kuzonza na ndinga mosi. Kisalu ya baw, kutula Bakongo na kati ya bumputu, na kati ya bubola. Kutekisa bantoto ya Bakongo. Kufwa baw. Kubingisa baw na bantoto ya baw. Kubaka bantu ya isi ya nzenza, kwiza kutula kuna. Nge Mukongo ke na kunwanisa mpangi Mukongo. Fédération ke ya pongi ve, beto me tuba yaw. Si nge ke na kati ya mayindu yina, nge me kubakula ve. Ya ke na kulakisa kimpeve ya beno kele ya ndambu. Ya beno kwa ya. Ya ke na kulakisa kimpeve ya beno ke ya kindambu. Ya kele, beno ke na kati ya kinsuni. Beto me tsonika na mukanda. Beno mosi ke na kutuba. Beto me tuba, beto me kumanga mfumu mosi, yina ke kubaka kimfumu nyonso ya bambulumbulu, ya mbongo, yina ke tuba ti kingandi, na ntoto, kukunda yandi, kingandi, ya moyo, beto me manga yina. Kuna beto me bokila mambu ya fédération. Mais yina beto me tuba fédération, ya ke na kutuba ve ti munu na kwiza kutuba mambu ya Mpangala ve. Yina mu me tuba fédération, ya ke na kutuba ve ti munu na kuna kutuba ve mambu ya Niari. Munu na kuna kutuba ve mambu ya Loango. Oui, mu ke na luve yina na kwiza kuyidika mambu na Mpangala, mambu na Niari, mambu na Loango. Ni mutindu yina ya kele. Samu ti si bayayi kaka commencer kota na mayindu ya baw ve. Beno na kwenda na mayindu yina ve. Fédération ke kintwari samu na bubote ya Bakongo nyonso, bayina ke na Loango, kudia mbote, kuvanda mbote, mutindu Bakongo yina ke na Niari, mutindu Bakongo yina ke na Lékoumou, mutindu Bakongo yina ke na Bouenza, mutindu Bakongo yina kele kuna na kati ya Mpangala. Ni mutindu yina ba ke bokila fédération, mutindu babwala yayi, bisalu kele na bantu nyonso, bweso kele na mwana ni mwana. Ni yina. Beno me kuwa. Mu kanisa ti beno me kubakula mbote. Beto me tangila beno na lumputu lutumunu ya Fédération ya Kongo, ni iki. Kisalu na beno me kwiza kutula kinyemo, ni kukwenda kusosa bantu yina, bampangi yina lenda kupesa beto lusalusu, na kubasisa beno na kati ya mpasi, na kubumba luzingu ya Bakongo, na kubumba bantoto ya Bakongo, na kubumba bimvwama yina Nzambi Mpungu Tulendo kwiza kutuba: Mukongo, yaya nge, baka yawu, sadila yawu, tunga, ngengisa, pesa na bana. Ni yina mita kwiza kutuba. Beno me kuwa. Mu ke suka ni kuna, samu na midi, na 16 heures, 16 heures ya bwala ya Toronto, 16 heures. 16 heures peut-être, 16 heures, c'est 22 heures, hein, ou 21 heures na bwala ya bantoto ya beto, mu zaba ve, beno kutala, heure ya Toronto to heure ya New York, 16 heures. Beto ke vanda na YouTube, kaka na YouTube. E beto ke filisa lien awa na Facebook. Beto ke vanda na YouTube. Beto ke kwiza kuzonza mambu yina kibusi ya beto Olga me tuba bubu yayi. Matondo na nguda ya mbote. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu yangana ya Tata Nzambi Tulendo, Mfumu ya Bakongo. Dibundu yangana ya Tata Nzambi Tulendo, Mfumu ya Bakongo. Dibundu yangana ya Tata Nzambi Tulendo, Mfumu ya Bakongo. Mukongo kele kilemba nzawu. Mukongo kele kokoko kong ditadi. Kokoko kong ditadi. Kokoko kong ditadi. Abu, abu pia. Ye, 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 ye. Mu me tuba yawu na ntima mosi. Mu me basisa ve nkumbu ya muntu awa. Me kwiza kulwengisa Bakongo nyonso na bantoto ya bawu, bisika nyonso ba kele na kati ya inza nyonso. Abu, abu pia. Beno zimana ve, na 16 heures ya bwala ya New York. Mu zaba ve wapi ntangu ya ke vanda kuna na kati ya bantoto ya Bakongo. Beto ke vanda na YouTube kaka, na YouTube kaka, na mpangi Birangi, mfumu ya Niari, na kutuba mambu ya ngudi, yina kibusi ya beto, matri ya beto, mama ya beto Olga me kwiza kutuba. Beto ke kwiza kutuba yawu. Matondo na nguda ya mbote.